Proses pembersihan wan pengangkutan ratik di wadah penampungan sementara ratik liar di Jalan Lingkar Dalam Selatan, Banjarmasin Selatan terus dilakukan. Terlihat petugas kebersihan berjibaku mengangkut ratik menggunakan alat berat eksavator. Begitu banyaknya tumpukan ratik ini kada memungkinkan bisa terselesaikan sesuai target, yaitu 2 kali 24 jam. Proses pembersihan wan pengangkutan ratik di wadah penampungan sementara ratik liar di Jalan Lingkar Dalam Selatan, Banjarmasin Selatan terus dilakukan. Terlihat petugas kebersihan berjibaku mengangkut ratik menggunakan alat berat eksavator. Begitu banyaknya tumpukan ratik ini kada memungkinkan bisa terselesaikan sesuai target, yaitu 2 kali 24 jam. Wakil Wali Kota Banjarmasin Ananda, wayah ditakuni Prima TV di sela-sela memantau aktivitas pembersihan ratik tengah hari Rabu 26 Februari 2025, memadahakan proses pengangkutan ratik nang ditargetkan dalam 2 hari ternyata belum bisa maksimal lantaran penyediaan truk pengangkut ratik nang sebelumnya diperkirakan 50 unit ternyata nang tersedia hanya 37 unit serta terbatasnya alat berat eksavator gasan membuang ratik ke dalam truk. Yang pasti pengawasan 24 jam melalui CCTV. Jadi Kak Yamin, Kak Wali Kota dan ulun yang akan berada nanti di Magelang, kami akan tetap memantau. Karena tadi malam ini sudah beroperasi dan Pak Wali Kota sudah memantau dari Magelang. Jadi beliau bisa memantau langsung tiga titik prioritas pembersihan utama, Mahatama, Simpang Gerilya dan RK Ilir. Kalau dilihat dari CCTV, pantauan CCTV memang terus bekerja dan kita tahu bahwa ternyata kemarin itu ada keterbatasan dari 50 truk yang direncanakan untuk mengangkut ternyata cuma ada 37, jadi kekurangan 10, kemudian kekurangan ya eksavator. Jadi tadi barusan saya telepon Kepala Dinas PUPR juga untuk meminta tambahan. Jadi pada intinya kami tetap semangat yang sama untuk bisa membereskan ini secepat mungkin. Dan ini akan terus dilakukan pemantauan CCTV 24 jam, Satpol PP dan DLH terus bekerja 24 jam. Ini untuk sementara sampai ada kesadaran masyarakat. Dan setelah pulang dari Magelang, insya Allah tanggal 1 Maret nanti itu pas bulan puasa, kami akan bekerja di titik-titik lain, titik HKSN, titik Melati, Mulawarman, you name it lah, banyak. Jadi insya Allah tolong doakan semuanya. Dan jangan lupa untuk jaga kebersihan. Kota Banjarmasin milik kita semua. Untuk memantau aktivitas pengangkutan ratik, pemerintah kota telah memasang kamera CCTV di wadah pembuangan ratik liar tersebut.